کانٛہہ ییٚمِس زَن موٗڈ خراب گژھان چھُ؟ آ، زنانن ہٕنٛدِس موٗڈس مُتعلق چھُ پتہ۔ بہٕ چھَس وَنان، ییٚمِس شرارت چھُ کھسان۔ کیٛاہ تۄہہِ چھُو شرارت کھسان؟ کینٛژن لُکن چھُ ؤلۍ ؤلۍ شرارت کھسان۔ مےٚ تہِ اوس جلدی شرارت کھسان، مگر کینٛہہ لُکھ چھِ یِمن زَن ژھۄپہٕ دم کٔرِتھ شرارت چھُ کھسان، کینٛہہ چھِ شرارت أنٛدری تھاوان۔ اگر یہِ أنٛدری تھاوو، تیٚلہِ چھُ یہِ سٮ۪ٹھاہ خراب۔ بجایہِ اَمہِ یہِ کڑون نٮ۪بر تہٕ ختم کرون۔ مےٚ چھُ باسان، اگر تُہۍ پانہٕ شرارتی چھِو، تیٚلہِ چھِو تُہۍ تِمن لُکن ہٕنٛدِ خٲطرٕ مُشکِل پٲدٕ کران، یِم تۄہہِ أنٛدۍ پٔکۍ چھِو آسان۔ اگر تُہۍ یہِ أنٛدری تھٲیِو، یہِ روٗزِو وَنان زِ کِہیٖنۍ غلط چھُنہٕ، ییٚلہِ زَن تُہٕنٛزِ زِندگی منٛز سورُے کینٛہہ غلط چھُ آسان۔ بہٕ چھَس تۄہہِ پننہِ گرچہِ کینٛہہ کَتھٕ وَننہِ یَژھان۔ میون مول اوس سٮ۪ٹھاہ ضِدی، ضِد کِنۍ اوس تَس موٗڈ ہمیشہٕ خراب روزان، شرارتی موٗڈ۔ اِنسان کینٛہہ تہِ کٔرۍتن، سُہ اوس نہٕ زٕہٕنۍ مُطمین گژھان۔ تۄہہِ چھُو معلوٗم زِ اگر تُہۍ پنُن مول موج مُطمین کرُن چھِو یژھان، تہٕ سۄ چاہت گژھِ اَسہِ أنٛدٕرۍ آسٕنۍ۔ أسۍ چھِ یژھان زِ سون مول موج گوٚژھ خۄش روزُن۔ اَوٕ کِنۍ ٲس مےٚ تہِ ہمیشہٕ یِہوٚے کَل روزان زِ بہٕ تہِ تھاوَن پنُن مول موج خۄش، تہٕ پتہٕ ٲسۍ نہٕ تِم زانٛہہ خۄش روزان، تہٕ پَزر چھُ یہِ زِ تِم ٲسۍ نہٕ پٲنۍ پانَس سۭتۍ تہِ خۄش۔ ییٚلہِ نہٕ تُہۍ پٲنۍ پانَس سۭتۍ خۄش ٲسِو، تہٕ تُہۍ کِتھ پٲٹھۍ تھٲوِن مول موج خۄش؟ تِمن لُکن چھُ پتہ آسان تُہۍ کیٛاہ چھِو کران۔ اَوٕ کِنۍ چھَس بہٕ وَنان زِ اگر تۄہہِ کٲنٛسہِ سۭتۍ رِشتہٕ چھُو، تہٕ سُہ چھُنہٕ جان رِشتہٕ، تہٕ تُہۍ ہیٚکِو نہٕ خۄش روٗزِتھ۔ تِژھِ حالتہِ منٛز چھِو تُہۍ فٲصلہٕ نِوان زِ تُہۍ ہیٚکِو زِندگی ہُنٛد لُطُف تُلِتھ، تہٕ یہِ گۄڈَے طے زِ تُہۍ ہیٚکِو نہٕ کٲنٛسہِ ہٕنٛز زِندگی خۄشحال بناونہٕ روٚس روٗزِتھ، تہٕ یہِ تہِ چھُ طے زِ تِم چھِنہٕ خۄش گژھن وٲلۍ۔ اَز ہٮ۪کو تُہۍ اکھ لۄکُٹ خیال دٮ۪ماغس منٛز تھٲوِتھ، تہٕ میانہِ خٲطرٕ کوٚر میٲنۍ خانٛدارن تہِ یی، کیازِکہِ بہٕ ٲسٕس اکھ دُکھی انسان۔ عام طور چھِ دُکھی لُکھ بیٚیِس تہِ دۄکھ دیُن یژھان۔ مےٚ تہِ کَرِ واریاہ کامہِ یِژھے تَس دۄکھ دِنہٕ خٲطرٕ، مگر گٔیَس نہٕ کامیاب۔ بلکہِ سُہ روٗد اَکی ڈنٛجہِ تہٕ بیٚیہِ خۄش۔ تَسُنٛد خۄش روزُن گوٚو نہٕ مےٚ برداش۔ واریاہَس کالَس تام پَتہٕ وُچھ مےٚ زِ تٔمِس نِش چھُ تہِ، ییٚمِس مےٚ ضروٗرت چھِ۔ تۄہہِ چھُو پٔزۍ پٲٹھۍ پننہِ زندگی منٛز دوٚیمٮ۪ن لُکن ہٕنٛدِ خٲطرٕ اکھ مثال بنٕنۍ زِ یِم دُکھی چھِ، صرف اکہِ ڈنجہِ پٮ۪ٹھ روٗزِتھ تہٕ تِمن نزدیٖک خۄش روٗزِتھ۔ مےٚ چھُ باسان زِ یہِ چھِ بٔڑ بار گوٲہی اکھ، یۄس تُہۍ تِمن زندگی منٛز ہیٚکِو دِتھ۔ مےٚ چھُ باسان گرس منٛز ڈنجہِ روزُن چھِ پانہٕ اکھ مسیحی گوٲہی، یۄس زن تۄہہِ نِش چھِ۔ مےٚ چھُنہٕ سمجھی یِوان زِ بہٕ کِتھ پٲٹھۍ ونو تۄہہِ سُہ خوف تہٕ سُہ تناو، ییٚمہِ کِس ماحولس منٛز بہٕ بڑییَس۔ مےٚ کوٚڑ از دوپہرس کم کاس وقت تہٕ سوٗنچُم اتھ متعلق زِ یہِ خوف تہٕ تناو کوتاہ خراب اوس۔ جذبٲتی طور ٲس نہٕ میانہِ ماجہِ اکہِ ڈنجہِ روٗزِتھ ہٮ۪کان۔ اَوٕ کِنۍ اوس سُہ میٲنِس مٲلۍ سُنٛد ژوٚک موٚدُر برداشت کران، تہٕ یِتھ پٲٹھۍ پیوٚو تس واریاہن ؤرین پننِس خانٛدار سُنٛد بُرٕ سلوٗک برداشت کرُن، مگر کُنہِ تہِ وجہ کِنۍ اوس نہٕ تسُنٛد کردار تیوٗت شرارت وول زِ سۄ ہیٚکہِ ہے تس برداشت کٔرِتھ۔ مگر بہٕ چھسو تۄہہِ حوصلہٕ دِوان تہٕ ونان زِ تُہۍ چھِو تِمو منٛز یِمن سورُے پاے چھُ، ییٚلہِ زن مےٚ اوس نہٕ کٲنٛسہِ سۭتۍ تہِ بُتھِ لاگے خۄش کران، نہ اوسُم کٲنٛسہِ ہُنٛد تنازٕ تُلُن خۄش کران۔ اگر تۄہہِ کانٛہہ گژھِ دکہٕ دِوان، لایان، تہٕ یہِ بنہِ تیٚلہِ تُہنٛدٮ۪ن شُرٮ۪ن ہٕنٛدِ خٲطرٕ اکھ جان مثال، کیازِکہِ بٔڑِتھ تِم تہِ یی، پٔزۍ پٲٹھۍ کرن بٔڑِتھ تِم تہِ یی۔ یہِ بنہِ تِمن خٲطرٕ اکھ جان مثال۔ اگر یہِ کرِوٕ تۄہہِ کانٛہہ دکہٕ دِیوٕ، لایوٕ، تہٕ تُہنٛدٮ۪ن شُرٮ۪ن خٲطرٕ بنہِ یہِ مثال، کیازِکہِ پگاہ بٔڑِتھ کرن تِم تہِ یی۔ اَوٕ کِنۍ کوٚر نہٕ میانہِ ماجہِ میٲنِس مٲلِس سۭتۍ کِہینۍ۔ تمہِ ساتہٕ تہِ ییٚلہِ تس میانہِ استحصال سپدنُک پاے لوٚگ، تس اوس نہٕ معلوٗم زِ سۄ کِتھ کرِ بُتھِ لاگے پننِس خاندارس سۭتۍ۔ مےٚ چھُ یاد، تس اوس گرٕ یُن تہٕ پتہٕ رٹٕنۍ بہٕ، تہٕ مےٚ سۭتۍ گندٕ حرکژ کرنہِ۔ مےٚ چھُ یاد، سۄ ٲس یِژھِ وِزِ گرِ نٮ۪بر نیران، ودان ودان تہٕ دۄیہِ ترٛیٚیہِ گنٹہِ واپس پھیران۔ واپس پھیرِتھ ٲس نہٕ سۄ زیوِ اکھ لفظ تہِ ہٮ۪کان بوٗلِتھ۔ تہٕ مےٚ اوس باسان زِ بہٕ چھَس بس اکھ لاوارِث بچہِ، صرف استحصال سپٕزمٕژ یژھ نہٕ، بلکہِ لاوارِث تہِ۔ بہٕ ونہٕ یہِ زِ مےٚ چھُ پننہِ ماجہِ ہٕنٛدِ خٲطرٕ اکھ منفی رویہِ، ییٚلہِ زن ماجہِ میانہِ ہُنٛد حال یہِ چھُ زِ سۄ چھےٚ از تہِ زِندٕ، مگر چھےٚ أکِس ہسپتالس منٛز۔ از تہِ چھِ أسۍ تٔمۍ سٕنٛز رٲچھ راوَٹھ کران۔ سۄ چھےٚ اکھ جان زنان، مگر پزر چھُ یہِ زِ تَمہِ چھِ پننہِ زندگی رٲسٕے کٔرمٕژ، کیازِکہِ سۄ ٲس نہٕ مسلن ہُنٛد مُقابلہٕ ہٮ۪کان کٔرِتھ، تہٕ بہٕ ٲسٕس نہٕ یہِ سونٛچان، تہٕ مےٚ چھُ باسان زِ شاید اوس خۄدایس تس سۭتۍ یی کرُن۔ بہٕ چھَس تۄہہِ فقط یہِ حوصلہٕ دیُن یژھان زِ یوٚدوَے تۄہہِ کانٛہہ چیٖز بُتھِ پیٚیہِ تَمہِ مُقابلہٕ کٔرِو۔ تۄہہِ چھُ معلوٗم زِ کینٛہہ چھِ تِتھۍ چیٖز آسان، یِم أسۍ ؤلۍ ؤلۍ أنٛزرٲوِتھ چھِ ہٮ۪کان، تہٕ تِہِنٛدِ خٲطرٕ چھِنہٕ پٮ۪وان دُعا کَرٕنۍ، مگر تَمہِ پَتہٕ تہِ چھِ کینٛہہ مسیح لُکھ کینٛژَن چیٖزَن ہٕنٛدِ خٲطرٕ بہانہٕ بَنٲوِتھ دُعا دٔسۍ أنٛزرٕنِچ کوٗشِش کَران۔ دُعا کَرنہٕ خٲطرٕ تہِ چھُ اَکھ مُقرر وقت، تہٕ کٲم کَرنہٕ خٲطرٕ تہِ چھُ پَنُن وقت۔ تُہۍ چھِو نہٕ پانَس پٮ۪ٹھ کانٛہہ مہربٲنی کَران، یا تۄہہِ پٮ۪ٹھ تہِ چھُنہٕ کانٛہہ مہربٲنی کَران، یُس تۄہہِ وُچھان آسِوٕ۔ ییٚلہِ تۄہہِ کانٛہہ بے قدری آسہِ کَران یا استحصال آسہِ کَران، یا تۄہہِ بدنام آسہِ کَران، نہ سپدِ تۄہہِ مدد، نہ تُہنٛدٮ۪ن شُرٮ۪ن، نہ تٔمِس، یُس یہِ سورُے آسہِ کران۔ وٕچھِو، ڈیو اوس لول ہۄتھ طاقتور، مگر تسٕنٛدِ خٲطرٕ اوس ضروٗری اکہِ ڈنٛجہِ روزُن، یُتھ بہٕ ٹھیٖک گژھٕ۔ تٔمۍ کٔر سۄ مثال قٲیِم یۄس صحیح ٲس۔ تٔمۍ کٔر نہٕ مےٚ سۭتۍ کٕہٕنۍ ناکارگی، تہٕ سُہ اوس نہٕ مےٚ دِوان تس سۭتۍ ناکارگی کرنہٕ۔ تسُنٛد رویہ اوس زندگی منٛز خۄش روزُن تہٕ زندگی ہُنٛد لطف تُلُن۔ اگر تُہۍ شٲمِل سپدِو، تہٕ بہٕ چھَس خۄش، تہٕ اگر نہٕ گٔژھِو، تہٕ تیٚلہِ تہِ گژھٕ نہٕ خۄش۔ گرٕ گژھنہٕ برونٛہہ چھُو تۄہہِ یہِ ہیٚچھُن، گرٕ گژھان گژھان گژھِ نہٕ یہِ سونٛچُن، یہِ اوس بڑٕ جان، مےٚ آو بڑٕ مزٕ، مگر ییٚلہِ بہٕ گرٕ گژھٕ، سُہ ژَلہِ تیٚلہِ میٲنۍ خوشی یَتھ خۄداے سُنٛد سکوٗن چھُ۔ تُہُنٛد طاقت نہ کہِ تُہُنٛد حالات چھِ تُہُنٛد سکوٗن۔ میانہِ ماجہِ ٲس زیادٕ تر پننٮ۪ن جذباتن لٲر۔ سۄ ٲس ہنا خۄش تہٕ ہنا دُکھی روزان۔ ییٚلہِ أسۍ ٲسۍ کینٛہہ نۄقصان سپدان، اسہِ چھُ توازن کم گژھان۔ سۄ ٲس محبتٕچ ییٖژاہ بۄچھِ زِ اگر کانٛہہ تس لۄکچہِ کھۄتہٕ لۄکُٹ معموٗلی تحفہٕ دِیہِ ہے، سۄ ٲس تھوٚد گژھان ؤتھِتھ، تہٕ کُنہِ ساتہٕ اوس تس یِتھ پٲٹھۍ شرارت کھسان زِ سۄ ٲس ألراونہٕ یِوان، تہٕ یِتھ پٲٹھۍ اوس تس تِتھِس کُنہِ لۄکٹِس چیٖزس پٮ۪ٹھ تیُتھ شرارت کھسان زِ پژھٕے ٲسٕس نہٕ یِوان، ییٚلہِ زن تتھ لۄکٹِس چیٖزس مطلبٕے اوس نہٕ آسان۔ بہٕ چھَس اکھ سمجھدار انسان تہٕ بہٕ چھَس کوٗشش کران، تہٕ میٲنۍ کوٗشش چھِ یہِ روزان زِ میانہِ زندگی تہٕ خدمت گٲری منٛز گوٚژھ اکھ توازن قٲیِم گژھُن، کیازِ کہِ توازن چھُ میانہِ خٲطرٕ سٮ۪ٹھاہ ضروٗری۔ پٔزۍ پٲٹھۍ، سۄ ٲس سٮ۪ٹھاہ خۄش گژھان۔ کُنہِ ساتہٕ ٲس تٔمِس سٮ۪ٹھاہ شرارت کھسان، تہٕ بہٕ چھَس دَپان، میانہِ زندگی منٛز گژھِ توازن روزُن تہٕ توازن قٲیِم گژھُن، کیازِ کہِ توازن چھُ میانہِ خٲطرٕ پٔزۍ پٲٹھۍ سٮ۪ٹھاہ ضروٗری، سٮ۪ٹھاہ ضروٗری۔ تٔمِس اوس کھسان لۄکٹٮ۪ن لۄکٹٮ۪ن چیٖزن پٮ۪ٹھ سٮ۪ٹھاہ خوشی۔ تہٕ بہٕ چھَس سٮ۪ٹھاہ سمجھدار۔ پٔزۍ پٲٹھۍ چھَس بہٕ یَژھان، میٛانہِ زِندگی منٛز گوٚژھ سٮ۪ٹھاہ توازُن روزُن، کیٛازِکہِ پٔزۍ پٲٹھۍ چھُ توازُن سٮ۪ٹھاہ ضروٗری۔ بایبلَس منٛز چھُ پطرس 5:8 وَنان، "ہٮ۪سہٕ روز تہٕ ہُشار روز، کیٛازِکہِ چٲنۍ مُخالفت کرن وول شیطان چھُ گرٛزوٕنِس سٕہہ سٕنٛدۍ پٲٹھۍ کوٗشِش کران زِ سُہ ژھٕنہِ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز پھُٹرٲوِتھ تہٕ بِگاڑِ توازُن، یُتھ نہٕ تُہۍ جذبٲتی طور صحت مند روٗزِو۔" میٛانہِ ماجہِ اوس پیومُت اکھ ہِسٹریکٹومی ہُنٛد آپریشن تمہِ ساتہٕ کرناوُن، ییٚمہِ ساتہٕ سۄ 36 ؤرِش ٲس تہٕ تس ٲس نہٕ ہارمون رِپلیسمنٹ مُتعلق پاے لوٚگمُت، یا ٲس نہٕ سۄ یہِ کرناوُن یژھان، تہٕ تٔمۍ گُزٲر اتھ تناوس منٛز پنٕنۍ سٲرٕے وٲنٛس۔ میٲنِس مٲلِس اوس حالات تمہِ کِنۍ ٲس میانہِ ماجہِ نروس بریک ڈاؤن سپُدمُت۔ سۄ ٲس أکِس دٮ۪ماغی ہسپتالس منٛز بھرتی کرنہٕ آمٕژ، ییٚتہِ تس کۭژاہے لٹہِ بجلی ہُنٛد شاک آیہِ دِنہٕ۔ پتہٕ روٗدۍ واریاہس کالس مےٚ، میانہِ ماجہِ تہٕ میٲنِس مٲلِس درمیان سٮ۪ٹھاہ کینٛہہ چلان۔ بہٕ گٔیس بورن اگین، ییٚلہِ بہٕ 9 ؤرِش ٲسٕس۔ بہٕ ٲسٕس نہٕ زانان زِ بہٕ کِتھ پٲٹھۍ گٔیس بورن اگین، ییٚلہِ بہٕ 9 ؤرِش ٲسٕس۔ بہٕ ٲسٕس کینٛژن رشتہٕ دارن سۭتۍ، یِم سون گرٕ گژھان ٲسۍ، گرجہِ گرٕ گٲمٕتۍ ٲسۍ۔ میون مول اوس پرٛٮ۪تھ بٹوارِ راتھ کیُتھ شراب چٮ۪تھ یِوان، یوٚدوَے أسۍ کُنہِ تہِ جایہِ آسو۔ سُہ اوس نٮ۪بر نیٖرِتھ کُنہِ جایہِ شراب چٮ۪تھ یِوان، تہٕ تِمن ٲس اکھ ریوائیول سروس سپدان، تہٕ خۄداے چھُ یوٗتاہ جان زِ تَمہِ رٲژ تہِ گٔیَس بہٕ سروسہِ منٛز یہِ سوٗنٛچِتھ زِ از بچہٕ بہٕ۔ مےٚ چھُنہٕ سمجھے یِوان زِ مےٚ کِتھ پٲٹھۍ آو یہِ دٮ۪ماغس منٛز زِ مےٚ چھُ از بچُن، تہٕ یِتھ پٲٹھۍ آو مےٚ گۄڈٕنِچ لٹہِ تہٕ گۄناہس مُتعلق ہوش، تہٕ بہٕ ٲسٕس بچُن یژھان۔ وُنہِ تہِ ییٚلہِ مےٚ سۄ کتھ یاد پٮ۪وان چھِ، مےٚ چھُ پانس پٮ۪ٹھ اسُن یِوان۔ مےٚ نِیہِ پانس سۭتۍ پنُن بوے تہٕ بیٚنہِ، تہٕ مےٚ ووٚن تِمن، "از راتس بچے أسۍ۔ نہ صرف بٕے یٲژ، بلکہ مےٚ سۭتۍ سۭتۍ بچٲوِو تُہۍ تہِ۔" ییٚلہِ مےٚ یِتھ پٲٹھۍ عیسیٰ مسیح بچاون وٲلۍ سٕنٛز شکلہِ منٛز وُچھ، تہٕ مےٚ اوس نہٕ تمہِ ساتہٕ پتہ زِ یِتھ پٲٹھۍ کیٛاہ فٲیدٕ واتہِ مےٚ، یوٚدوَے بہٕ چرچہِ آسہٕ ہا نہٕ گٔمٕژ تہٕ شیطان آسہِ ہے نہٕ مےٚ اپُز ووٚنمُت، تہٕ مُمکِن چھُ بہٕ کرٕ ہا کانٛہہ غلطی تہٕ پتہٕ پیٚیہِ ہے پنٕنۍ غلطی چھُپاونہٕ خٲطرٕ کُنہِ جایہِ۔ مےٚ اوس باسان زِ مےٚ میلہِ نہٕ زانٛہہ تہِ نجات امہِ نِش، تہٕ بہٕ یہِ سورُے کران چھَس، یہِ سورُے چھُ بیکار۔ مگر یہِ سورُے لوٚگ مےٚ پتہٕ پَے، ییٚلہِ بہٕ جوان گٔیَس، تہٕ وُنیُس تام چھُ مےٚ یاد زِ تِمن دۄہن کِتھ پٲٹھۍ ٲسٕس بہٕ آسان پرٛٮ۪تھ رٲژ بسترس پٮ۪ٹھ پٮ۪تھ، بہٕ چھَس شُکر گُزار ییٚمہِ کتھِ خٲطرٕ زِ مےٚ کِتھ پٲٹھۍ اوس شۄنٛگنہٕ خٲطرٕ وقت میلان تہٕ بہٕ کِتھ پٲٹھۍ ٲسٕس سکوٗن سان کملن منٛز باگ شۄنٛگِتھ آسان، کیٛازِکہِ مےٚ اوس تِتھ پٲٹھۍ پنُن پان محفوٗظ محسوٗس سپدان۔ میٛٲنۍ مٲلۍ اوس راتھ کیُتھ 1 بجہِ واپس گرٕ یِوان۔ اَکہِ دۄہ چھِ مےٚ کانٛہہ عظیٖم کٲم کرٕنۍ۔ یۄس کتھ بہٕ تۄہہِ ونو، سۄ زن چھِ مےٚ کالہِ کہِ وقتہٕ پٲٹھۍ یاد۔ مےٚ چھُ معلوم زِ خۄدایَن دیُت مےٚ امیُک حٮ۪س زِ تیُتھ کینٛہہ کرٕ بہٕ، یتھ مُتعلق مےٚ معلوم اوس، کیازِ کہِ سونچس تہِ اوس نہٕ کانٛہہ وجہ زِ بہٕ کرٕ کانٛہہ عظیٖم کٲم، مگر مےٚ چھُ بھروسہٕ زِ ییٚلہِ تہِ ذاتِ پاک اسہِ حُکم دِوان چھُ، اسہِ منٛز چھُ اکہِ آزمٲیشہِ ہُنٛد احساس سپدان۔ یہِ چھُنہٕ کانٛہہ لۄکُٹ یا کم پایُک احساس آسان زِ احساس چھُنہٕ اسہِ ختم کرنہٕ خٲطرٕ یِوان، بلکہِ یہِ چھُ تھوٚد وۄتھنہٕ خٲطرٕ یِوان، بیٚیہِ یہِ وننہٕ خٲطرٕ زِ امہِ دٔسۍ ہیٚکہِ سٲنۍ زندگی مۄلوٕنۍ بٔنِتھ، چاہے اسہِ سۭتۍ ٲسِن کٲنٛسہِ تہِ کینٛہہ تہِ کوٚرمُت، چاہے کینٛہہ تہِ ٲسِن سپُدمُت، پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چھُ خۄداے سٕنٛدِ حُکمہٕ مُطٲبِق کانٛہہ عظیٖم کٲم ہٮ۪کان کٔرِتھ۔ وٕچھِو، کانٛہہ تہِ چھُنہٕ یژھان یوٚدوے بہٕ کۭژاہ کوٗشِش کرٕ پزر وننٕچ، کیازِ کہِ حقیقت چھنہٕ کٕہٕنۍ تہِ سمجھان۔ یہِ کوٗتاہ عجیب تہٕ ناممکن چھُ تہِ کرُن، یہِ بہٕ آز قۄدرتی طور کران چھَس۔ میٲنۍ شروٗعات سپٕز ییٚتہِ پٮ۪ٹھ مےٚ شروٗعات کٔر، تہٕ سۄ تعلیٖم، یۄس نہٕ مےٚ میٖجمٕژ ٲس تہٕ یَتھ مُتعلِق مےٚ کِہیٖنۍ پتہ اوس نہٕ، صرف یُتُے زِ عیٖسیٰ چھُ مےٚ سۭتۍ لول ورتاوان، یہِ چھُ مےٚ معلوٗم، کیٛازِکہِ بایبل چھُ مےٚ یہِ وَنان۔ بہٕ چھَس یژھان زِ تُہۍ کٔرِو بھروسہٕ تہٕ تُہۍ ؤنِو پرٛٮ۪تھ دۄہ یہِ۔ بہٕ چھُس یژھان پننہِ زندگی منٛز کینٛہہ عظیٖم کرُن۔ لۄکچہِ لۄکچہِ کتھٕ ترٛٲیِو تہٕ خۄداے سٕنٛدِ ہدایتہِ مُتعلق سوٗنٛچِو۔ سۄ ٲس میٲنۍ مٲج، سۄ ٲس میون مول، سُہ اوس میون بوے تہٕ سۄ ٲسٕس بہٕ، تہٕ یِتھ پٲٹھۍ چھِ مےٚ پننہِ جوان زندگی ہٕنٛز شروٗعات کٔرمٕژ پٔزۍ پٲٹھۍ۔ مےٚ اوس مول، مےٚ ٲس مٲج، مےٚ اوس بوے، مےٚ آسہٕ بیٚنہِ، مگر یِتھ پٲٹھۍ کٔر مےٚ جوان زندگی ہٕنٛز شروٗعات۔ میانہِ غلط سونٛچ تہٕ سباو سۭتۍ قوبوٗوَس منٛز ٲس، تہٕ پرٛٮ۪تھ کُنہِ قٕسمٕچ غلط کتھ، یۄس مےٚ پتہ، بیٚیہِ اوسُم نہٕ کِہیٖنۍ پتہ، تہٕ بیٚیہِ اوس نہٕ مےٚ کِہیٖنۍ کوٚرمُت۔ مےٚ اوس أکِس جان مسیحس سۭتۍ خانٛدر کوٚرمُت خۄداے سٕنٛز مہربٲنی سۭتۍ، تہٕ ٲس أسۍ گِرجہِ گَر گژھان، تہٕ بہٕ ٲسٕس خۄدایس شُکریہ کران تَمہِ بُنیٲدی تعلیٖم خٲطرٕ، یۄس مےٚ خۄداے سٕنٛز مہربٲنی سۭتۍ میٖجمٕژ ٲس۔ خۄدایَن مےٚ دِژ معٲفی، مگر بہٕ چھَس پَزر وَنان، بہٕ ٲسٕس نہٕ کٲنٛسہِ ہُنٛد بوزان، مےٚ ٲس نہٕ پَتہ زِ مےٚ کیٛاہ پرٛابلِم چھِ۔ مےٚ بوٗز بٔڑۍ تھٔدۍ پٲغام، مےٚ اوس باسان زِ کٲنٛسہِ پَزِ بُتھِ پٮ۪ٹھ مےٚ کُن وَنُن، ژےٚ پَزی شیطان سٕنٛدۍ پٲٹھۍ کٲم کَرٕنۍ بنٛد کَرٕنۍ۔ یوٚدوَے ژٕ پنٛنِس پانَس مسیحی وَنان چھَکھ، ژےٚ چھُے سکوٗن ضروٗرت، ژےٚ چھے پاکیٖزگی ضروٗرت، ژےٚ چھے راحت ضروٗرت، ژےٚ چھے پٔزۍ پانہٕ ناراضگی کَژھِ رَٹٕنۍ۔ تۄہہِ چھُو یہِ کَرنُک طاقت، تہٕ یہِ چھُ تۄہہِ پنٛنِس اندر تہِ گوٚو صحیح سونٛچُن تہٕ صحیح بولُن۔ تۄہہِ چھُ معلوٗم زِ تۄہہِ کوٗتاہ مۄل چھُو۔ بس تٲر چھِ اَمچی کہِ صحیح سوٗنٛچِو تہٕ صحیح بوٗلِو، تہٕ پتہٕ وٕچھِو کِتھ پٲٹھۍ یِیہِ بدلاو فوراً سانہِ زندگی منٛز۔ شُکر خۄدایس کُن کہِ سَتھِ پٮ۪ٹھ دیُت مےٚ خۄداین اکھ مضبوٗط احساس پننہِ لفظہٕ دٔسۍ، یُس مےٚ بڑٕ پاکیٖزگی سان حٲصِل اوس کوٚرمُت۔ مےٚ کوٚر خۄداے سُنٛد لفظ سٮ۪ٹھاہ خۄش تہٕ مےٚ گوٚو یہِ سٮ۪ٹھاہ ٹوٹھ تہٕ مےٚ بڑے کل یہِ ہیٚچھنٕچ۔ وُچھِو خۄداے سٕنٛدِس لفظس یہِ شرف چھُ، تُہۍ روٗزِو پوٗرٕ زندگی سونٛچان، یوٚدوَے تُہۍ یہِ پتہ ٲسِو نہٕ زِ حقیٖقت کیٛاہ چھِ، تۄہہِ لگِوٕ نہٕ جلدی پتہ زِ تُہٕنٛز سونٛچ چھِ غلط پٔزۍ پٲٹھۍ۔ یہِ چھِ پٔزۍ پٲٹھۍ حقیٖقت۔ تۄہہِ لگِوٕ نہٕ زانٛہہ تہِ پتہ یہِ تُہٕنٛز سونٛچ چھِ غلط۔ یوٚدوَے تۄہہِ یہِ پتہ ٲسِوٕ نہٕ زِ حقیٖقت کیٛاہ چھِ، تۄہہِ لگِوٕ نہٕ زٕہٕنۍ تہِ پتہ زِ تُہٕنٛز سونٛچ چھِ غلط پٔزۍ پٲٹھۍ۔ تُہۍ ہیٚکِو نہٕ زٕہٕنۍ یہِ سوٗنٛچِتھ۔ کُرنِتھیو 10:4-5 مُطٲبِق چھُ اکھ زبردست لفظ یہِ زِ منس مُتعلق چھِ یہِ کہاوت زِ اتھ چھِ تِتھۍ ہتھیار یِمو سۭتۍ أسۍ کٲنٛسہِ جسمٲنی زکھ چھِنہٕ واتناوان، اما پوٚز یِم ہتھیار چھِ أسۍ خۄداے سٕنٛدۍ دٔسۍ یتھ قٲبِل بناوان زِ أسۍ آسہِ خۄداے سُنٛد صحیح علم۔ یوٗتاہ تۄہہِ لفظن زانکٲری سپدِو، تیوٗتاہ ہیٚکِو پنٕنۍ غلط خیال وۄنہِ کٔڑِتھ، تِم خیال یِم تۄہہِ منس منٛز وۄتلان چھِو، نتہٕ چھُو یہِ سپدان زِ تُہۍ ییٖژاہ کوٗشِش یِم خیال ہٹاونہٕ خٲطرٕ کران چھِو، تہٕ یِم چھِ دُبارٕ بیٚیہِ یِوان۔ کۭتیٛاہ ہفتہٕ گٔے مےٚ یہِ سونٛچان سونٛچان برباد، تہٕ مےٚ گوٚو موٗڈ خراب۔ اَوٕ کِنۍ چھَسا بہٕ تۄہہِ ٹریننگ دِوان، یُتھ نہٕ تُہۍ غلط سوٗنٛچِو۔ مےٚ گٔے پٔزۍ پٲٹھۍ ہفتہٕ خراب یہِ سونٛچان سونٛچان۔ بہٕ چھَس دَپان، پَنُن موٗڈ مہٕ کٔرِو خراب، تہٕ بہٕ دِمو تۄہہِ یہِ ٹریننگ، یُتھ نہٕ تُہۍ کینٛہہ غلط سوٗنٛچِو۔ تۄہہِ چھُو پَنُن پان سنبھالُن۔ تۄہہِ چھُو شیطان سُنٛد گۄڈَے مُقابلہٕ کَرُن۔ گۄڈٕنیُک پطرس 5 چھُ وَنان، "شیطانَس نِش روٗزِو خبردار۔" یہِ چھُ میٛانہِ خٲطرٕ بَڑٕ ضروٗری زانُن زِ اگر کانٛہہ میٛانٮ۪ن جذباتَن زَکھ واتناوِ، تہٕ ہرگاہ بہٕ 5، 10 یا 15 مِنٹَن منٛز تَس معاف ہیٚکہٕ نہٕ کٔرِتھ تہٕ بہٕ ہیٚکہٕ زیٖنِتھ، مگر یوٚدوَے بہٕ کُنہِ غلط چیٖزَس مُتعلِق سونٛچُن ہیٚمہٕ، تہٕ تیٚلہِ بَڑَن اَمہِ غلط خیالٕکۍ موٗل تیٖتیٛاہ زیادٕ میٛٲنِس ذہنَس منٛز زِ تِم موٗل گژھن میٛانہِ خٲطرٕ پرٛاٹٕنۍ سٮ۪ٹھاہ مُشکِل۔ یہِ چھِ قۄدرتی کَتھ، اگر تُہٕنٛدِس ذہنَس منٛز 3 ؤری پرٛون کانٛہہ خیال چھُ، سُہ کَڑُن چھُ مُشکِل۔ مگر یِتھ پٲٹھۍ مےٚ گۄڈٕ ووٚن زِ بہٕ چھَس وعدٕ کران، وعدٕ کران، پٔزۍ پٲٹھۍ چھَس بہٕ وعدٕ کران، وعدٕ کران زِ اگر تُہۍ یِمَن کَتھَن پٮ۪ٹھ پٔکِو صحیح طریٖقہٕ، کیٛازِکہِ اَمیُک چُناو چھُ تۄہہِ پانَے کَرُن۔ تہٕ بیٛاکھ کانٛہہ کَرِ نہٕ تۄہہِ اَتھ منٛز مدد۔ تہٕ تُہۍ ہیٚکِو پانہٕ یہِ ؤنِتھ زِ تُہۍ گٔژھِو آزاد۔ اَمہِ پَتہٕ تہِ ییٚلہِ مےٚ خۄداے سُنٛد احساس سَپُد، مےٚ ہیوٚت لفظ ہیٚچھُن، خۄداے سُنٛد آلَو بوٗزِتھ ہیوٚچھ مےٚ گَرِ بایبل پَرُن، مگر یِتھ پٲٹھۍ زَن بایبل وَنان چھُ، مےٚ اوس وُنہِ تہِ زوٚن پنٛنِس جسمَس کُن گژھان۔ بہٕ ٲسٕس تِمَن مسیحیَن منٛز یِمَن، سوری، مےٚ اوس نیوٚٹھ روحَس منٛز تہٕ باقٕے سورُے اوسُم لالچَس منٛز۔ أسۍ ٲسۍ پرٛٮ۪تھ ہفتہٕ چرچ گژھان تہٕ آتھوارِ دۄہ اوس اَسہِ بالکل بیکار آسان۔ بۄموارِ دۄہ اوس آسان بایبل پَرُن۔ ڈیو اوس پوٗرٕ ہفتَس کٲم کران تہٕ بہٕ ٲسٕس پوٗرٕ ہفتَس پنُن سورُے شرارت شُرٮ۪ن پٮ۪ٹھ کڑان زِ تِم گٔژھۍ پُرسکوٗن روزٕنۍ۔ ڈیوَس پٮ۪ٹھ ٲس ناراض گژھان، پُرسکوٗن روزنٕچ کوٗشِش ٲسٕس کران، ڈیوَس پٮ۪ٹھ ٲسٕس ناراضگی ظٲہِر کران، پتہٕ ٲسٕس پُرسکوٗن روزنٕچ بیٚیہِ کوٗشِش کران۔ تۄہہِ گژھِو یہِ معلوٗم آسُن زِ اَسہِ دۄن سپُد یہِ، تَمہِ سۭتۍ گوٚو اَسہِ تیوٗت پونٛسہٕ ضایع یُتھ نہٕ بہٕ سوٗنٛچِتھ تہِ ٲسٕس ہٮ۪کان۔ مےٚ اوس شرارت کھسان، سکوٗن قٲیِم کرنٕچ ٲسٕس کوٗشِش کران۔ تہٕ ییٚلہِ ڈیو بَٹوارِ دۄہ گولف گِنٛدنہِ اوس گژھان، مےٚ اوس تَمہِ سۭتۍ زیادٕ شرارت کھسان۔ آتھوارِ دۄہ ٲسۍ أسۍ چرچ گژھان، تَتہِ ٲسۍ تہٕ بِہِتھ آسان۔ تہٕ ٲسٕس لگان سونٛچنہِ گرٕ گٔژھِتھ سُہ ٹیلی وِجنَس برٛونٛہہ کَنہِ بیٚہان تہٕ نہ کَرِ فُٹ پیک شروٗع۔ مےٚ اوس اَمہِ سۭتۍ بَڑٕ شرارت کھسان۔ وٕچھِو، بہٕ ٲسٕس اَمہِ تبٲہی خٲطرٕ تیار۔ اَوٕ کِنۍ چھَسو تۄہہِ وَنان ہُشار روزُن۔ تُہۍ چھِو 1:30 بَجہِ میٖٹِنٛگ منٛز بِہِتھ تہٕ تۄہہِ چھو پَتہ وقت لَگہِ۔ تُہۍ چھِو گَرٕ گژھن وٲلۍ تہٕ تۄہہِ چھُو ہٮ۪س روزُن تہٕ یِنہٕ تھٲیِو زِ بہٕ کَر گژھٕ گَرٕ۔ مےٚ ٲس پَتہ آسان زِ میٛانہِ گَرِچ حالات چھِ خراب تہٕ مےٚ یہِ تَس ووٚنمُت اوس کَرنہٕ خٲطرٕ، اگر نہٕ تٔمۍ یہِ آسہِ ہے کوٚرمُت، تہٕ ٲسۍ أسۍ دۄشوَے بٲژ ژُوان۔ یہِ چھِ ساروی کھۄتہٕ بُرٕ چیٖز یُس تُہۍ کٔرِتھ ہیٚکِو۔ تُہۍ چھِو یِتھ پٲٹھۍ گَرٕ گٔژھِتھ دُشمَنَس موقعہٕ دِوان زِ سُہ نی تۄہہِ تہِ ژوٗرِ، یہِ تۄہہِ نِش آسہِ، ییٚلہِ گَرٕ گژھنہٕ برٛونٛٹھ سونٛچُن۔ ییٚلہِ بہٕ ڈیوَس پٮ۪ٹھ ناراض ٲسٕس گژھان، أسۍ ٲسۍ گَرٕ گژھان، مگر ییٚلہِ چرچ ٲسۍ گژھان، تیٚلہِ اوس خۄداے سٕنٛز مہربٲنی سۭتۍ سورُے ٹھیٖک ٹھاک گژھان۔ اَمہِ خٲطرٕ گژھٕ بہٕ عیسیٰ شُکران کران، تہٕ یہِ چھُ پٔزۍ پٲٹھۍ خۄداے سُنٛد بجر، یوٚت یُن چھُ سٮ۪ٹھاہ جان۔ آ، سورُے خۄداے سُنٛد بجر، یوٚت یُن چھُ سٮ۪ٹھاہ جان، پٔزۍ پٲٹھۍ۔ تُہۍ چھِو وَسان، کیٛازِکہِ تۄہہِ چھُو کوٚرمُت یہِ۔ وۄنۍ بہٕ گژھٕ گرٕ تہٕ بناو کینٛہہ کھٮ۪نہٕ خٲطرٕ۔ ڈیو اوس ٹی وی یَس برٛونٛہہ کَنہِ بیٚہان تہٕ گرِ نٮ۪بر نیٖرِتھ اوس گِنٛدنہِ گژھان۔ گنٹہٕ ٲسۍ یِتھَے کٔنۍ گژھان، سورُے مےٚ سنٛبھال۔ آ، بہٕ چھَس ییٚتی سٲرٕے کٲم کران۔ پرٛٮ۪تھ ساتہٕ چھِ مےٚ سٲرٕے کٲم پٮ۪وان کَرٕنۍ۔ تہٕ کٲنٛسہِ أکِس چھَنہٕ میٛٲنۍ فِکِر، کانٛہہ چھُنہٕ یہِ سونٛچان زِ میٛٲنۍ رٲچھ راوَٹھ سَپدِ یا میٛٲنۍ تعٲریٖف سَپدِ۔ مےٚ چھُ نہٕ پَتہ کُنہِ وجہ کِنۍ چھِوا تُہۍ یہِ کَران کِنہٕ نہ، مگر ییٚلہِ تہِ شرارت کھسان چھُ تہٕ بہٕ چھَس کانٛہہ نَتہٕ کانٛہہ کٲم کَران، تیٚلہِ ٲس نہٕ مےٚ یہِ پَتہ لَگان زِ بہٕ چھَس یہِ کٲم کَران، مگر وۄنۍ چھَم پَتہ۔ بہٕ ٲسٕس اَوٕ کِنۍ یہِ کَران، یُس زَن ڈیوَس یہِ کَرُن کھَرِہے۔ سُہ اوس صُبحہٕ پٮ۪ٹھ شام تام رِموٹ اَتھَس کٮ۪تھ رَٹان تہٕ مےٚ اوس یہِ وٕچھِتھ شرارت کھسان۔ بہٕ ٲسٕس ڈسٹِنٛگ کران، کرٛمِنٛگ کران، بہٕ ٲسٕس زورٕ زورٕ وَنان، بہٕ ٲسٕس ڈیوَس أنٛدۍ پٔکۍ ڈسٹِنٛگ کران، کمرٕ منٛز ٲسٕس وَنان، "ہنی، اگر ژےٚ کِچنَس منٛز گژھکھ، میانہِ خٲطرٕ أنِتھ آیِس ٹی بنٲوِتھ۔" تُہۍ ٲسِو سمجھمُت زِ میانہِ ضمیٖر کیُتھ اوس تیٚلہِ؟ بہٕ ٲسٕس شرارت سۭتۍ مران آسان، مگر بۄموارِ دۄہ اوس آسان بایبل پرُن۔ تہٕ بایبل اوس پرُن آسان تہٕ 50 لوٗکن اوس سمجھاوُن، تِمن اوس وَنُن آسان زِ بھروسہٕ سان کِتھ ہیٚکِو زندگی زُوِتھ تہٕ خۄدایس پٮ۪ٹھ کِتھ کٔرِو یقیٖن۔ پتہٕ ٲسٕس بہٕ بۄدوارِ، برٛٮ۪سوارِ، جُمعہ تہٕ بَٹوارِ أکِس پاگل انسان سٕنٛدۍ پٲٹھۍ ورتاو کران۔ أسۍ ٲسۍ چرچ گژھان تہٕ یہِ اوس خۄدایہِ سُنٛد بجر تہٕ شُکر عیسیٰ ہس کُن، ہیلیلویا۔ أسۍ ٲسۍ عیسیٰ سٕنٛدِ قۄربٲنی ہٕنٛدۍ کِنۍ گۄن گٮ۪وان تہٕ آتھوارِ دۄہ واپس گٔژھِتھ بیٚیہِ تی کران، بیٚیہِ تی کران۔ بہٕ ٲسٕس تیوٗتاہ ناراض گژھان زِ بہٕ ٲسٕس ڈیوَس کَژِ رَٹنہٕ خٲطرٕ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ ترکیٖب اپناوان، کیازِ کہِ یِم نہٕ جذبات دٔسۍ سنٛبھلِتھ ہٮ۪کن، تِمن چھِ پٮ۪وان جذبات بیٚیِس پٮ۪ٹھ حٲوی کرنہٕ خٲطرٕ استعمال کرٕنۍ تہٕ پانس پٮ۪ٹھ رحم، شرارت، ناراضگی وغیرہ بیکار چیٖز پانناوٕنۍ۔ تہٕ ٲخرس ٲسٕس بہٕ پانس سۭتۍ وورٕ وورٕ کران آسان۔ تہٕ یِتھ پٲٹھۍ ٲسٕس بہٕ جذباتن دٔسۍ پوٗرٕ پٲٹھۍ تھکان۔ تۄہہِ منٛز کۭتیاہن چھُ پتہ زِ شرارت چھُ جذبٲتی طور انسانس تھکراوان؟ اَوٕ کِنۍ ٲسٕس بہٕ پنُن سورُے شرارت باتھ روٗمس منٛز گٔژھِتھ کڑان، کیازِ کہِ باتھ روٗم اوس گرِ کِس پٔتمِس طرفہٕ آسان۔ اَسہِ اوس گرس منٛز ٲخرس پٮ۪ٹھ اکھ کمرٕ ساروی کھۄتہٕ لۄکُٹ تہٕ ساروی کھۄتہٕ بۄن، تہٕ بیٚیہِ کُنُے کمرٕ۔ بہٕ ٲسٕس یوٗتاہ خراب موٗڈس منٛز زِ بہٕ ٲسٕس سونٛچان زِ یہِ کمرٕ کیازِ چھُ باتھ روٗم کھۄتہٕ جان۔ اَوٕ کِنۍ ٲسٕس بہٕ باتھ روٗمس منٛز گژھان تہٕ یِتھ پٲٹھۍ شروٗعات کران، ہے خۄداے، مےٚ چھُنہٕ معلوٗم زِ بہٕ کِتھ پٲٹھۍ کرٕ سورُے کینٛہہ برداش۔ بُتھِس پٮ۪ٹھ یوٚت تام ٲسٕس بہٕ آسان پننِس بُتھِس ٲنَس منٛز وٕچھان، اَوٕ کِنۍ ٲسٕس پانہٕ باتھ روٗمس منٛز وَدنہِ گژھان، کیازِ کہِ تَتہِ چھُ اکھ بوٚڑ ٲنہٕ لٔگِتھ آسان، تہٕ تیٚلہِ چھُ اَسہِ پَنُن پان وٕچھُن کھران، ییٚلہِ أسۍ ٲنَس منٛز وٕچھو۔ بہٕ ٲسٕس اَوٕ کِنۍ یِتھ وِزِ، مےٚ چھُنہٕ پَتہ تُہۍ چھِوا یہِ کَران، مگر مےٚ اوس باسان وَدنٕکۍ تِم ژِہۍ ٲسۍ میانہِ خٲطرٕ روحٲنی ژِہۍ۔ یہِ چھُ مےٚ سۭتۍ اَکہِ لَٹہِ میانہِ زِندگی منٛز سَپُدمُت۔ تہٕ یہِ ٲنہٕ اوس بوٚڑ تَتہِ۔ آ، مےٚ اوس کھران پَنُن پان اَتھ منٛز وٕچھِتھ۔ تہٕ بہٕ ٲسٕس لَبنٕے مۄنۍ تہٕ میٖٹھۍ کَران تہٕ نالہٕ مٔتۍ کَران۔ وۄنۍ، مےٚ چھُنہٕ پَتہ تُہۍ چھِوا یہِ کَران، مگر مےٚ اوس باسان، وَدنٕکۍ تِم ژِہۍ ٲسۍ میانہِ خٲطرٕ روحٲنی طرزٕکۍ ژِہۍ۔ مگر مےٚ اوس محسوٗس سپدان زِ میون روح چھُ میانہِ جسمہٕ نٮ۪بر نیران تہٕ نٮ۪بر نیٖرِتھ ہیٚرِ چھتس پٮ۪ٹھ ہورٕ یورٕ کران، تہٕ یِتھ پٲٹھۍ ٲسٕس بہٕ روحٲنی طور پانس وٕچھان۔ بہٕ ٲسٕس وٕچھان زِ خۄداے چھُ مےٚ وٕچھان۔ سُہ اوس میانہِ کتھٕ بوزان۔ ذاتِ پاک اوس مےٚ ونان، "ژٕ چھکھ بڑٕ عجیب۔ مےٚ چھمکھ ژٕ بُلٲومٕژ زِ ژٕ ہیٚچھناوکھ لفظ، مےٚ چھمکھ ژٕ بُلٲومٕژ لوٗکن مدد کرنہٕ خٲطرٕ، نہ کہِ اَوٕ باپتھ زِ ژٕ بیٚہکھ غسل خانس منٛز ژوٗرِ تہٕ بیٚہکھ ودن وان لاگنہِ، ییٚلہِ زن چٲنۍ خانٛدارن اوس فُٹ بال میچ وٕچھان آسان۔" تہٕ بہٕ چھسو تۄہہِ ونان، اگر نہٕ بہٕ غسل خانہٕ آسہٕ ہا گژھان تہٕ مےٚ اوس باسان زِ بہٕ آسہٕ ہا نہٕ اَز تۄہہِ برونٛہہ کنہِ زِندٕ، مگر وۄنۍ چھس بہٕ تۄہہِ سۭتۍ کتھ کٔرِتھ غسل خانس منٛز بیٚہنہِ گژھان۔ بہٕ چھس پننہِ کِنۍ سٮ۪ٹھاہ کوٗشش کران زِ تُہۍ گٔژھِو کتھ سمجھِنۍ۔ وۄنۍ بوٗزِو مہربٲنی کٔرِتھ میٲنۍ کتھ۔ دِل اکہِ ڈنٛجہِ رٔٹِتھ چھِ قٲبلیت بڑان۔ بہٕ چھسو یہِ امہِ کِنۍ ونان زِ تۄہہِ منٛز کیازِ چھِنہٕ کانٛہہ کُنہِ ویپان۔ خۄداے چھُ اَسہِ تَمہِ ساتہٕ بُلاوان، ییٚلہِ اَسہِ کانٛہہ مُشکِل چھُ آسان تہٕ ییٚلہِ اَسہِ کُنہِ قٕسمٕچ کمزوری یِوان چھِ، تَمہِ ساتہٕ چھُ خۄداے سُنٛد قوت کٲم یِوان۔ تَمہِ ساتہٕ چھُ کُنہِ نتہٕ کُنہِ طریٖقہٕ تسُنٛد نوٗر سانہِ خٲطرٕ پرٛاگاش بٔنِتھ اَسہِ وَتھ ہاوان۔ ییٚلہِ بہٕ لوٗکن منٛز خۄدایَن وٕچھنَس، بہٕ ٲسٕس دٔپۍ زیو تہِ اکھ تیُتھ بانہٕ یَتھ رُم ٲس گٔمٕژ۔ خۄداے چھُ زٲنِتھ مٲنِتھ مےٚ ہِوٮ۪ن کمزور اِنسانن ہُنٛد چُناو کران، کیازِ کہِ تس چھُ معلوم زِ دُنیاہس منٛز چھُ بیوقوٗفس منٛز پریشٲنی دوٗر کرٕنۍ۔ یُتھ زن لُکھ پانہٕ تہِ وٕچھن تہٕ ونن، "یہِ چھِ خۄداے سٕنٛز خۄدٲیی"، تہٕ خۄداے چھُ تِتھۍ نذرانہٕ دِتھ ہٮ۪کان، یُتھ تُہۍ پننہِ قابلیت سۭتۍ برونٛہہ ہیٚکِو پٔکِتھ۔ مگر تۄہہِ چھِ کینٛژن چیٖزن ہٕنٛز ضروٗرت، یُتھ زن تِم اَکہِ تحفٕکۍ پٲٹھۍ کٲم کرن، تہٕ تِمن تحفن منٛز چھُ اکھ تحفہٕ یہِ زِ تۄہہِ چھُ ذاتِ پاک سُنٛد طاقت دٔسۍ کٲم کرٕنۍ، یُتھ تُہۍ اَکہِ ڈنجہِ روٗزِو۔ آ، یہِ چھُ بوٚڑ بارٕ اکھ نذرانہٕ، یُس تُہۍ پانس تہِ ہیٚکِو دِتھ تہٕ بیٚیِس تہِ۔ تہِ گوٚو شرارت نہ کھسُن، پرٛٮ۪تھ وِزِ موڈ بدلُن، اکہِ ڈنجہِ روزُن ہیٚچھُن، کیازِ کہِ ڈنجہِ روزُن چھُ اکھ پۄختہٕ علامت ییٚمہِ کتھِ ہٕنٛز زِ أسۍ چھِ خۄدایس پٮ۪ٹھ بھروسہٕ کران تہٕ أسۍ چھِ یژھان زِ تسٕنٛدۍ مقصد کرن سانہِ زندگی منٛز کٲم۔ مُقدس کِتاب چھِ ونان، "یہوہس پٮ۪ٹھ تھاو بھروسہٕ تہٕ جٲنی کر، مُلکس منٛز روز تہٕ پزر ورتاو، ہر کُنہِ جایہِ ورتاو پزر۔" تُہۍ چھِو اَسہِ جویس مایر منسٹری منٛز واریاہ ٹٲٹھۍ، یوٗتاہ تۄہہِ سوٗنٛچمُت تہِ آسِوٕ نہٕ۔ أسۍ چھِ تُہُنٛد تہٕ تُہٕنٛدٮ۪ن دوستن ہُنٛد شُکر گُزار۔ تۄہہِ کٔروٕ یہِ منسٹری سٲرسٕے دُنیاہَس منٛز مشہوٗر تہٕ یہِ منسٹری گٔے کامیاب۔ أسۍ چھِ یِکہٕ وٹہٕ فاقہٕ ہتٮ۪ن کھٮ۪ن دِوان تہٕ غریٖبن پلو دِوان تہٕ عیسیٰ سُنٛد یہِ اُپدیش دُنیاہَس تام واتناوان۔ مہربٲنی کٔرِتھ کٔرِو تُہۍ رابطہٕ قٲیِم یا گٔژھِو jmmindia.org پٮ۪ٹھ أزۍ اَسہِ سۭتۍ پنٕنۍ دُعا بٲگراونہٕ باپتھ، بیٚیہِ سانٮ۪ن بیٚین ذٔریعن مُتعلق زاننہٕ باپتھ۔ وٕچھِو سانہِ کانفرنسہِ ہُنٛد شیڈول تہٕ یِیِو اَسہِ سۭتۍ پارٹنر بٔنِتھ، تِکیازِ أسۍ چھِ سٲرسٕے دُنیاہَس منٛز عیسیٰ سُنٛد محبت